Camera lennam mane sé mo ngolu sokkam, né mingmo sala yakan mane ukam pin mingmo sokki lennam mane sé. Hello Mising, apíng Mising kumríksudung. Ngokké silo yigo kolang bírmé ko gídung. Kobor bimapé gílang aipé sin sé dugladung, mangkampé dobo tíbo patomang. Édémpila édé majin kokki silo bulum dobodubong. Roko sé ngolukké íbí. Sé ngo nyo, oi ngo nyo bírmé ukum so kumrupé gídung. Hi émto, apu mi. Okola. Anégrak baru bí aipé de sé aima in sé tapa pana bum téné téné todung aipé anégrak ka yigo ka. Hi émto, ai lagidung. Ai, ayol dung. Édé. Aku. Nolu ailadung ai. Ayol dung baru. Samup tado bonai. Dopoto bai dagai manggom. Aiyo da. Mane pisari ongko inla sata pisari dén pírmé kang, émpil langkan na toma de nolum, émpil kom kang odom langkan ma bajin odom langkan do bona. Ai da. Édé, so bí bulukké so apin dém doka. Ngolukké so bí apodém té bodo bona. Odok sé, potom pali no ukum so irka aimap koménayo de, ngolukké so muk dubo anu ukum modungo. Odok télé Rojal. Rojal. Rojal de hi émto. Ngosin gídung. Bísin logoté gídung ai. Ngoin gídung. Aila don no. Alpoti bulu ukum so gídung ngoi. Alpoti bulu ukum do bí gídung. Aida. Dobék tubé bo. Dobék tu. Alo dolang de, nolu in dobék da. Isora. Am garam toba yoroko. Am garam toba. Noluk kaka? Garam tobo. Odokké édé gama, oi ka baji sé kabigan. Apíng comment do jonai bilang. Dokan dokan mane ai. Doluk poto de. Dokan édé, dokan. Dolu majine, réna majine silo dobo paru. Karon bulu kobor bima gíné kudém sammo binam né dobo éngok kom sin dobo géma tai duk besil kablung besil samma mangkum ma para. Longém sémpila ngolukké sop gímílo na kobor kajok bino para porokko mane sogabo nola, réngabo nol ma para longém gímílo na. Odokké ukum so dumang, mutpé uya bari klidop sordak. Odokké laginamdé duga. Lagi dunamdé uyang no, uya, uya, ui de mango, nana ku dukum ukum talédop gísada, odokké uyang nama na klidop duksida rungkang nam pida loi gímílo. Édémpil manna, manna, man gamla amala supak sémmo pinak dobo boru bona bulum. Ai mam moyo de yigo. Mama. Ngol doksol gígéla, doksol gílatkupé émdunga. Édélin gíkumangai, bulu kangguto sémpé bima bigar bi baika. Bayar édop gígéla bulu sémpé kobor bimap gílam, phone number kama, number kagéla sin kangguto, number clear block pop lagi ya, odo pagai ya pun. Tél takap sukol hiya siya kangguto. No iné kindun. Ngoi alpoti bulu ukum joba. Alpoti, alpoti bokola nama je. Alpoti okola. Poka sikap gura. Mistiri yé ngong milbo de. Alpoti bí. Alpoti bí. Alpoti kinma gé aru bona. Odokké édé ngama ukum dé kamanga émna atér kida mukol jo lagi nai. Tolémpé kangguto pomon dén démpé jo sal matak. So, Mising ma supak doboté bogéla, bírmé sém, yigo sém malíkkupé émna iru bo. Odok lukuté yigo bulu agomé piroko. Ngok channel sok video ém kabilang, kabito gomnam kajako. Mamoké channel sém apíngé support bilang, aro apíngé kabilang, like comment apíngé bibilang. Odokké bíkké agodokké mane channel ko kulitaka énda, channel dé sin yokpakka. Yokpakka émdopé tatdung. Ok. Édém dariang kopé, édé ungkap ayat, ok ayang tagabi. Édé ayangnam dém dariang kopé supakké channel sém mane. Ayang kopé lagi dak. Ayang kopé lagidak émna ngolu madangna. Aro édémpé apíngé kabilang. Support bilang ai? Sé alpoti bo do intu dém luluk. Lulukto. Alpoti luluk To. Luluk to. So, alpoti, alpoti koro, alpoti ukum ka? Alpoti bulu ukum sokka. Mane ngolu ukum sokka. Mane phuloni mane bagisa, bagisa mane phuloni. Alpoti gínam, ngok gínamé. Ai. Ukum dokan. Ajin apong. Ajinam doka, kapinam doka ma he, oi bulukké so dokam da. Mangkam pa na. Bulu mane actually, oiké milbodé Molanggam ma longkong o toma, diba Dhemajiké boka. Joko Molanggam ma bila. So, misira ma ngok burma apus kapikan hampa aneng kanai. Yola tu ané la agom luma apa sidak gom luma apa omda ané la. Orokké sa tu ngoluk kané mang oi bu baru. Oiké milbodé Molanggam ma ladung appíng ayangko bibilang lomnai do kupai. Susang opa kangkanon akon asa kapa tumbo, é appíng ahirbadko bilang lomnai do kupai. Ai. Ai kang kubo. Longko ai do kubo baru. Dhemajiké boka, Dhemajiké bo, orokké alpoti édík ngolukké duji. Akire tonggamang, bakidé bul longko yumépé gídung. Yumaripé okomoipé gíla tola tomang baki apuré alpoti édík duji gíkal kangga baru. Ei, alpoti buluk, olop gíkal kanggil ngokké kumre je. Kumre, bukoro gumle ngokkoro Malini, Rukmini aru kumle lokko kumte para. Émbi ngokké sobai yang kako galangkula, smriti eta rakhisu aru, ei. Rakhisu. Are mana. He pumi bu. Aipé ni, aipé ni da. Anu, sempani pam ha, ate aru ngolukéi. Yingna mamo bojeko kamang. Alpoti ngolukéi apak kamai. Kama. Mane ukum sibala 15-20 jonko imangéi. Gutei poriyal lokké. Imangéi. 10-12 jonko iye hon imang, nerempéi nimang. Mane onam kelira na, orokké jiyori nani bul dikko dung erem sapte mul dorei kamang. Aipé bottan poriyal aru. Alpoti ngolukké kamai bojeko. Dono sa muk ngolu asina kamun sudak bone nai. Nani alpoti dekko dung burmang pak bojek kamai. So misirama so berkita. Burma wa so berta. Sé ngokké burma. Orokké sé kangkito kangkano wa hiro sé kébang ki kana tra? Duma. Duma. Duma, duma complete dubo, émpil kangkito diko botté dubo ji. Aipé botté jorung kangkano mosu langde. Buin besere aji gampé gítak sim siro to aji gampé gítak bo na émda gom hina yo mosu jorak baru. Orokké milbong awoi. Milbong. Ami nok komtan. Migang. Migang. Tatpo ajo dosa tongga bla madung botté dosin kasi kupa owa ngosa mopa idaga namnai. Dumang kídak dokkai. Sékong gésudai. Yigo mai gésudai. Buma gésudak. Yigo bulu garang dokam gésudak baru. Émda dam sin ajo gésudak nam pida. Kai. Ajoké darma lage muhim kamnam dam, kamnam dam to popom tagada. Darma boni. Darma. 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 Odokké misir ama ngolukké burma baiyé bojorong kudung, poriyal ngolukké aipé botté da. Odokké appíng baru ngok opan okum sém gíla kabi dung, aipé ngo mépo dung. Adang adipé gídak gom sin supak burma sém ngo riksu langkula. Ami lo gípang si kumulo léga légamna riksu kam sulang kumai. Ada mupé mane gítang gída lapu dong gíparak bong. Odokké bíkké sendal sém kabilangto. Ada map lulukto. Bíkké video kabilangto, ada map lulukto. Last. Luma bon. Anu rai bu. Start poyo. Lendan nungku bo ne. Lendan nungku bo. Kapé? Aipé doni sain apongko ilai sudak mitgor do son. Mitgor do son ai. Émpilang ulusin ajok lom gam. Video lenné manga yigo bulu toyoka toyoka émdagai. Ngo malang ako tomapé dula manai. Dodak tídak dopan típan sudak légampé okumno gídak ku, odokké sém video sém katula doyem asinang odagai. Ngolu gíngko dutu dunampé mésudak. Sém sira ama ngolukké diko yigo burma burang alpoti diko duji. Mane ekdin ko kangkanopé gípum sugela videoko bonai ke party dokolang kopai. Odokké supak mak pagun sako ngolukké yagé sulat lenye bo jomme ye bai. Jommo wa jommo wa sé ngolukké nitom monna dungai bo. Sé tu number 1. Hai, sani na sém silon momo ye de. Orokké sé number 3. Apu ngot kalangku. De, mi de mo biye. Mo biye koi. Mo biye mo dora. Mo dora na mag bobi. Mo dora. Sa. Gídan kanku bong. Rokaida gome nolu duma bong amme. Mama, camera lenné mang mane sémmopé ngoluk sokkam né mingmo sala yakan mane upam pin mingmo sokkil lenné mang. Sé rokké kapila lenné mang. Aira, aira. O kapila langku de. January o manapé ngolu ukum gísat gogi kap pengam gílangku de. Langku no singkat sugela gípat. So, pila langku amroké sugel gílang. Sa, bye bye. Bye bye. Gídangi ku. Sa, sa. Alpoti. Gíbong ku.